Azul n Lmasiḥ fell-awen, aytmaten a tiyessetmatin. Gar yiḍelli d wass-a, d tadwilt i d-yuɣalen ar ɣur-wen, ayen yeɛnan amezruy n imasiḥiyen neɣ n tmezdayt di tmurt n Tefriqt Ugafa. Nwala-d yakan amek i d-yiweḍ ddin ineslem, aɛrab ineslem, ar tmurt-nneɣ, ur d-ikcim ara, ur d-yusi ara akkaki s twerḍtin, ur d-yusi ara s lgaṭu deg ifassen-nsen, lameɛna iwin-d yid-sen lesyuf, akken i k-iqqar yiwen ucennay Uleḥlu, iqqar-ak, ma d ddin i ɣ-d-iwin, iwumi lesyuf? Xaṭer asmi d-kecmen, kecmen s leṣfuf. Nwala dɣa asmi d-ikcem Ɛuqba ben Nafiɛ ar tmurt-nneɣ, llan leḥkem Ibizenṭiyen akked Imaziɣen llan ur xeddmen ara leṭṭrad gar-asen, lameɛna netta mi d-yusa iwi-d azal n 40000 n yimdanen. Ibizenṭiyen neɣ Imaziɣen deg yimir-nni llan azal n 20000 kan, dɣa steɣlben fell-aneɣ, xedmen une stratégie i wakken ad ṭṭfen leḥkem neɣ ad ṭṭfen tamurt-nneɣ. Alammi d ass-a, 14 n leqrun mazal ur ffiɣen ara. Gma Lyas, ad k-iniɣ tanemmirt mi d-tusiḍ. Cukran. Daɣen i tiwiḍ-aneɣ-d bla cekk ajdid ɣef wayen yeɛnan anekcum-agi n waɛrab ineslem, u ad k-d-fkeɣ asteqsi nniḍen, ma d-teḥḍer ad d-tɛeddiḍ akka ɣef sslam i watmaten d tiyessetmatin. Azul fell-awen akk, ugad akk i aɣ-d-isellen, ugad i aɣ-d-ittabaɛen, ugad yuɣen tannumi yid-neɣ, nekkni aql-aɣ daymen yid-wen, ass-agi newwi-awen-d daɣen amaynut. Akked gma Arezqi ad d-necrek aḥric-agi amaynut i yeɛnan asemcabi gar liḥala-nneɣ. Nekkni, ayagi i ɣ-yeḍran, akked tmura nniḍen i yɛicen ahat tiswayin i ɣ-icuban nekkni. Deg mi bɣiɣ neɣ d-uɣaleɣ ɣur-k s asteqsi, xaṭer di tedwilt iɛeddan tettwaraḍ-d akka di lkarṭa-nni amek inelmaden n Muḥemmed rewlen ar Lityupya, tmurt n Lityupi, s teflukin, qqimen dinna, neɣ ar Larmini, neɣ lǧiha-agi akk usawen. Ma nmuqel ass-a d wussan, mazal Lityupya thedder tameslayt-is, mazal teṭṭef di, amek qqaren, di lɛaddat-ines, mazal ṭṭfen di tmasiḥit, xas akken llan inselmen, lameɛna ur dduminen ara. Deg, amek ad d-tiniḍ, ǧǧan la culture-nsen, mazal tbedd, dɣa Larmini, ma llan nudr-itt-id akkaki, mazal ṭṭfen, lameɛna nekkni ḥerṣen-aneɣ alammi ɣ-serqen dawgi. D acu i ɣ-yeǧǧan, yeɛni, d acu i yeǧǧan taswiɛt i wakken ad tessiweḍ ar ass-agi, akken ad d-neddem daɣen tamezdayt copte di tmurt n l'Égypte, mazal-itt. Xaṭer ur bɣiɣ ara ad tt-id-adreɣ, xaṭer Maṣer kan nwali d inselmen, yeɛni s ṭṭaqa. D acu kan bɣiɣ ad uɣaleɣ ɣer, yernu heddren taɛrabt, heddren meḥsub. Bɣiɣ kan ad d-iniɣ belli nekkni, aɣbel akk ameqqran i ɣ-yeǧǧan akka s ddew uzaglu ineslem, axaṭer ur nesɛi ara awal n Sidi Ṛebbi di tutlayt n ugdud. D waki akk i d aɣbel ameqqran, d taki akk i d tasarut. Qqaren-ak, yella yiwen lemtel yeqqar-ak, ma tebɣiḍ ad terreḍ agdud ur yeɛqil ara abrid-is, kkes-as tamusni, kkes-as awal, neɣ kkes-as anadi. Ma neẓra-t waki, asmi i d-usan Iṛumyen 1830, ur xdimen ara lakulat, ur ɣ-ǧǧan ara akken ad nissin, ur ɣ-ǧǧan ara akken ad nɣer s tutlayt-nneɣ, armi d-nefhem anneɣ, steɛmren-aɣ. Akka i xemmen daɣenni Iɛraben-agi inselmen asmi d-usan, daɣenni ufan-d belli ur nesɛi ara ayen iǧehden neɣ ala tira d iqedsen di tutlayt-nneɣ. Taki i d liraruk tameqqrant neɣ d ssebba tameqqrant i ɣ-yeǧǧan akkenni inselmen akkenni zedmen fell-aneɣ neɣ qqimen ɣur-neɣ. Ufan-aɣ-d abrid, ih. Ufan-aɣ-d abrid lmudda n 14 leqrun. Tis snat, asmi d-usan ɣur-neɣ, tusa-d yiwet n twacult tameqqrant umi qqaren Bnu Hilal di lqern wis 11, mbeɛd talalit n Sidna Ɛisa, wigad-nni usan-d tlata leqrun mi d-yusa Ɛuqba, i wakken ad zedɣen ɣur-neɣ di leǧwayeh-nni n les hauts plateaux, am Ǧelfa, voilà, arma d Beskra. Zedɣen dinna ɣur-neɣ, usan-d luluf, usan-d i 500000 yid-sen. Amek ad d-tiniḍ, unagen-d ar ɣur-neɣ i wakken ad zedɣen, ad ṭṭfen imukan dinna? Ad zedɣen imukan i wakken ad steɛmren Tafriqt Ugafa. Lameɛna yella yakan lḥekm-agi n Waɛrab ineslem? Yella. Yella, umeɛna daɣen ad d-naf belli lḥaǧa tis snat i ɣ-yeǧǧan belli inselmen skecmen-aneɣ-d lislam-agi-nsen, nekkni ǧǧan-aɣ nuɣal, c'est des syncrétistes daxel lislam, nettabaɛ lislam umi qqaren sufi. Lmeɛna-s ad tafeḍ albaɛḍ tlawin ad tekcem akka s albaɛḍ imekwan, ad sellmeɣ ɣef uɛessas umkan-a, neɣ ad ruḥeɣ ad ẓureɣ tacixt-ihina, neɣ taderwict-ihina. Annect-agi akk lmeɛna-s inselmen-nni imezwura qeblen le syncrétisme-nneɣ, am wakken-nni Imaziɣen ǧeɛlen l'islam-agi c'est une nouvelle secte, puisque qeblen aṭas yakan i d-iɛeddan les sectes, dɣa di tmurt akken Tefriqt Ugafa, akken mi d-wwḍen inselmen s ddyana-agi tajdiṭ-nsen, ḥesben-tt daɣen am dyanat iɛeddan, neɣ am les sectes iɛeddan, dɣa qeblen-tt, amek ad d-tiniḍ, s ttubat lxaṭer. S ttubat lxaṭer, yerna inselmen-nni, umbeɛd mi walan akken Leqbayel qeblen-tt akkenni, mi akken i sen-ihwa, ur clayen ara. Xaṭer ilaq ad nefhem yiwet lḥaǧa di lislam, xas akken i tettamneḍ, umeɛna txeddmeḍ ara ayen i d-iqqar Leqran, tleḥḥuḍ ɛla ḥsab-inek, maɛlic, ad tiliḍ, awi-d kan ad tcehdeḍ, awi-d kan ad tcehdeḍ, awi-d kan teqqimeḍ d ineslem. D lmital, ad k-d-fkeɣ yiwen lmital di taddart-nneɣ, ufiɣ-t lqanun n taddart-nneɣ n Tewrirt Meqqren deg udrar n At Yiraten, ufiɣ-t di lqern wis 19, asmi d-kecmen Iṛumyen, asmi d-ruḥen ad t-arun di taddart. Ufiɣ belli isewhem-iyi, ad twaliḍ kan lɛeqliya n lejdud-nneɣ. Di lqanun n taddart yeqqar-ak, mi d-yebda, besmellah akkin-sen. Umbeɛd yewweḍ-d lɛuqubat, meḥsub ar lxeṭiyat. Yenna-yak, di ddyana tineslemt, amukar ad s-negzem afus-is, i d-yeqqar lislam. Win yukren, ad s-negzem afus-is. Dɣa win akken i t-ijerden, yenna-yak umeɛna nekni, win yukren ad ixelleṣ 4 frank deg yiḍ, ma deg uzal i yuker ad ixelleṣ 3 frank. Acu lmeɛna-s wawal-agi? Lmeɛna-s belli lislam yella, am akken nqebl-it sufella, xaṭer neǧǧa c'est une nouvelle secte, lumeɛna nleḥḥu akken i ɣ-ihwa. Ad tafeḍ mazal-aɣ les traditions-nni-nneɣ, daxel lislam-agi, i inselmen teffeɣ fell-asen, ma neqqim kan akka d inselmen. Ih, nessenṭeḍ, meḥsub neṭḍent lɛaddat yellan yakan imaziɣen, akked ddyana-agi tineslemt, xas akken tella ccariɛa akka i d-tenniḍ, akka swayes ḥekmen ɣef win yukren, neɣ, lameɛna amek ad d-tiniḍ, xaṭer tenniḍ-d isufiyen-agi, serḥen, imaziɣen-nneɣ uɣalen, ccɣel xedmen le compromis quelque part. Le compromis. Qeblen, lameɛna ad rnun ad xedmen d lɛadat-nsen. Nekni llan kra le compromis-agi teffeɣ fell-asen, ɣef imaziɣen teffeɣ fell-asen, parce que ulac yiwen ur ten-yesyifen, xaṭer du moment ɣef inselmen, du moment teqqareḍ kečč d ineslem, tɛeddaḍ, ma tesserseḍ akka ifassen-ik deg uẓekka, txedmeḍ lfatiḥa, tɛeddaḍ. Xas mi ur k-ad truḥeḍ ɣer lbar, neɣ ad truḥeḍ sani. D ayen i nettwali ar ass-agi, axaṭer, yuk Imaziɣen akka yuk i ttɛicin, ad tkecmeḍ akk ɣur-sen, ama di Libya, neɣ di Lmerruk, neɣ ad tɛeddiḍ ɣer l'île de Djerba. Ad ten-tafeḍ, lislam-nsen, ils l'ont adopté ar yiman-nsen, i annect-nni s arrangé, neɣ d annect-nni i iɛeǧben i yinselmen nniḍen i ɣ-iḥekmen. Même, i k-d-fkeɣ kan takka ad tt-id-lliɣ, c'est une grande parenthèse. Nenna-d belli inselmen wwḍen alamma d lber n Luṛupa, kecmen ar Spenyul, ulin ula d ar Poitiers, di sud n Fransa. Acu yerra-ten-id Charles Martel, yennuɣ yid-sen, uɣalen. Inselmen i yewwin lislam ar Spanya d Imaziɣen. Lumeɛna lislam-nni-nsen, ilha. Xeddmen akken i sen-ihwa. Xeddmen, wwin kan akka le drapeau-nni. Anda ad naf xeddmen akken i sen-ihwa? Asmi qqimen di Spanya lmudda n sebɛa leqrun, Imaziɣen-nni n Merruk, les Mauresques. Asmi qqimen dinna, iɣimi-nni-nsen, neɣ l'ouverture-nni-nsen, teǧǧa ad mlilen d wudayen-nni umi qqaren les séfarades n Spanya, mlalen yid-sen, akked ikatulikiyen-nni n dinna, i nutni ǧǧan, kkren-d gar-asen imusnawen. Bɣiɣ kan ad d-iniɣ belli ass-agi, lislam-agi, yella lislam i d-ikecmen, qeblen-t am akkenni c'est une secte. Umeɛna leḥḥun akken i sen-ihwa, f wannect-nni timlilit-nni-nsen ssufɣen-d leɛǧeb deg umkan-nni. Ixaṭer, bon, ma nmuqel akka kan 14 n leqrun, aṭas iseggasen, aṭas n leqrun yakan, xas mi d-kecmen, nwala-t-id di 647, 648, kecmen-d s ssif, uɣalen-d daɣen i tikkelt nniḍen akked Ɛuqba ben Nafiɛ, anda nɣan Dihya, nɣan akk aṭas n Imaziɣen i nɣan, imir-nni, bon, Dihya yernu mačči d nutni i tt-inɣan, nnan-d teḍqer iman-is ar lbir, tebɣi ara ad teǧǧ iman-is gar ifassen n yinselmen i wakken ad tenɣem Kusayla, mbeɛd akk. Mmi-s, yuɣal Kusayla yekcem-d imir-nni, netta i yenɣan Ɛuqba ben Nafiɛ, akka, dɣa ṭṭfen-aneɣ-tt, ttalasen-aneɣ-tt seg imir-nni ikemmel ṭṭrad, meɛna qqimen, uɣalen-d akka teqqareḍ akka Bni Hilal, di lqern wis 11, imir-nni usan-d s wudem nniḍen daɣen, xaṭer usan-d ad zedɣen, d lḥaǧa nniḍen, xaṭer ulac ṭṭrad akka meqqran. Yella yiwet lḥaǧa anda ɣ-kelxen, kelxen-aɣ, nnan-ak kunwi zik tettɛicim di lǧahiliya. Deg wakal. D wagi qqaren akken ur nesɛi ara tamusni, uqbel ad d-yaweḍ lislam, tamurt n Tefriqt Ugafa tettwaḥeṛṛem si tmusni. Netta lemmer d lebɣi, nekni s Imaziɣen, ccan-nneɣ meqqer di Tefriqt Ugafa, di lebḥer Wagrakal, am usammer neɣ Penẓul neɣ Umalu. Nekni nesɛa amezruy meqqren, ilaq ara neḥqer timan-nneɣ. Am akken d win akken i d-ikecmen ara ak-yinin amek telliḍ, d amek ara tiliḍ. Lukan asen-ihwi ad fehmen, ur d-kcimen, ur d-iwiḍen ara kan akka, xaṭer ẓran acḥal i d-iɛeddan leǧnas, Irumaniyen, Ibizenṭiyen-agi, Iguliyen, ur qqimen ara, lukan mebla tamusni i llan Imaziɣen n tmurt n yimir-nni, ur tteffɣen ara irkelli, d nehni i ɣ-d-yiwin lǧehl-agi, ma yella nezmer ad t-id-nini akka. Batister akini. Dagi tura ttɣimin wugad-nni ukini, yella yettwaɣḍasen. Yettwaɣḍasen. Llan aṭas les baptistères i yellan akka, zerɛen akk di Tefriqt Ugafa. Bɣiɣ kan ad jebdeɣ tamuɣli-inek ɣef les motifs-agi. Anda i ten-tettwaliḍ? Ɣef la poterie, tout ça. Lmeɛna-s tizyar, neɣ icbaliyen, neɣ? Tettwaliḍ les motifs-agi, neɣ ala? Ar tura, ama deg iɛlawen, daɣen, wikad ixeddmen, Iɛlawen. I wikad akk i d-isbeggen deg yixxamen, ixxamen n zik. Tiẓerbiya. F leḥyuḍ, et tout, xeddmen irkelli les motifs-agi, les motifs-agi, lmeɛna-s, neɣ yernu heddren, ttmeslayen les motifs-agi. Donc, anda kan ad nẓer kan belli tamasiḥit-agi neqbel-itt, yerna ncebbeḥ-itt. Ur k-ixeddem ara un baptistère s le motif imaziɣen, ak yernu un sigle chrétien, l'alpha oméga, la croix monogrammique, daki, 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 daki. Bɣiɣ kan ad d-iniɣ belli si zzman n Masinissa yesbedden tigelda-ines di Numidya, yellan d aqerru, il traitait d'égal à égal akked Rome, di lqern wis sin uqbel talalit n Sidna Ɛisa. Ad ternuḍ leqdic imaziɣen mi d-usan wudayen ukud xedmen commerce, mi ixdem, mi bnan les basiliques-agi, ayagi akk i ɣ-d-izzin dakini, leḥyuḍ-agi, les mosaïques-agi, d ayla-nsen urkelli, cebbḥen-t urkelli, qeblen-t urkelli. Lḥan, fkan-d Tertullien, yellan d amaziɣ aḥrur, i yuran aṭas ɣef ddin. Fkan-d Saint Augustin, i yuran tiktabin, ar ass-a qqaren-tent di lberr n Luṛupa neɣ di tmura n ddunit. Fkan-d irgazen, les papes. Tilawin, xaṭer ma nemmekta-d Perpétua akked Félicité, fkan tudert-nsen ɣef tudert n Lmasiḥ, ɣef, twalaḍ ma nkompar, iman-nsen. Perpétua, nezmer ad nemmekti Dihya, nezmer ad nemmekti akk tilawin-agi neɣ am Tinhinan, i yennuɣen akk ɣef wigad yebɣan ad sɛeddin fell-asen baṭel. Ad d-naf belli nefka-d tlata les papes, mačči menwala ad yuɣal pape, neɣ amek i s-qqaren, d aqerru ameqqran di tmezdayt, amenzu-nsen Victor amenzu. Nesɛa azal meqqren, ttqadaren-aɣ akk medden, ulac wi yettekksen fell-aɣ sser. Umeɛna, ay d-tiniḍ, amek newweḍ-d ar ass-agi nettwaḥqer, nuɣal nekni, nuɣal nezreɛ am ibawen ɣef lluḥ. Bɣiɣ kan ad d-iniɣ ayagi, acu i t-id-yewwin, ntettu. Ntettu ansi d-nekka, nettkaw am uceṭṭiḍ, nekkat dderz nettɛeggiḍ, ntettu ansi d-nekka. Nekk bɣiɣ ad d-iniɣ i Imaziɣen akk i ɣ-d-yettwalin di Tefriqt Ugafa, s umata anda ma llan, belli ilaq ara ad tettum ansi d-tekkam. Diri-t win itettun laṣel-is, diri-t win yettuɣalen yeggaren aḍar ar deffir, lumeɛna uɣalet ansi d-tekkam. Ilit, sbeddet lqedd-nwen, lqedd usalas, gar leǧnas, i wakken ad d-tbanem belli kunwi d iḥuriyen, d imaziɣen, d imdanen n tlelli. Ilaq ad d-tbanem belli kunwi, i tikli ara ttebɛem, d tikli i tebɛen lejdud-nwen, axaṭer lejdud-nneɣ mačči di lqern wis sebɛa i d-nnulfan, lejdud-nneɣ d imezwura-nneɣ, si Massinissa ar Perpétue, ar Tertullien, ar Cyprien, ar Augustin, ar Victor, wigi akk lejdud-nneɣ. D annect-agi i bɣiɣ ad d-fkeɣ tiɣri i wigad akk i ɣ-d-yettwalin, ad sen-iniɣ: nadit ɣef umezruy-nwen, qablet win i wen-ihwan, imi teẓram aɛerqub-nwen yeṣfa. Amin. Tfehmeḍ? Tanemmirt-ik a gma Lyas, lweqt iḥuza-yaɣ-d, ifuk. Meɛna d ayen isefraḥen ma tesleḍ akka, yeɛni d ayen isiǧhiden d-yettarran afud gar wayagi kulli, axaṭer laṣel-nneɣ amezwaru, amenzu, yekka-d sɣur Rebbi, d Rebbi i ɣ-d-ifkan, d Rebbi i ɣ-d-ifkan amezruy-agi-nneɣ. Sidi Rebbi iquder laṣel-nneɣ, yusa-d di Lmasiḥ, xaṭer Sidna Yasuɛ Lmasiḥ mi d-yusa, yusa-d s tayri, s lmaḥibba, yusa-d s leslak, yusa-d ifka iman-is d asfel, degmi imezwura-nneɣ, lejdud-nneɣ, yakan qeblen Lmasiḥ-agi, qeblen awal n Sidi Rebbi, xas akken i llan d iɛekkiren, xas akken i yella wacu d-yellan akken nniḍen, axaṭer cciṭan neɣ aɛdaw n tudert yeɛreḍ amek ay ihudd liman-agi neɣ taflest neɣ tamezdayt di tmurt ugafa, lameɛna Sidi Rebbi d aḥnin, dima yella yid-neɣ, axaṭer d wagi d lweɛd-is. Ass-agi daɣen tikkelt nniḍen tecɛel tafat-is di tmurt n Tefriqt Ugafa, akka wen-d-yenna gma Lyas, ay atmaten, a tiyessetmatin, nadit ɣef laṣel-nwen di Sidi Rebbi di tazwara, i Sidi Rebbi i yellan d tidet i d-ixelqen igenwan d lqaɛa. Tikkelt nniḍen a wen-d-iniɣ, ay atmaten, tanemmirt-nwen imi d-teqqimem yid-neɣ. Ad ssarameɣ kan i wakken ad nemlil di tedwilin nniḍen, sslam n Sidi Rebbi ad yili yid-wen.